काना काकरिया मत मार, मटकी फूट जावेगी। काना काकरिया मत मार, मटकी फूट जावेगी। मटकी फूट जावेगी रे, मटकी फूट जावेगी। काना, के काना काकरिया मत मार, मटकी फूट जावेगी। वाह यार, तने तो बहुत बढ़िया भजन गायो यार, है। घणा दिन बाद हुण्यो यार यो मालवी भजन। पेला घणा हुणता, छोटा था वन टाइम पे, ने के अबार थने गायो जदी हुण्यो, मजो इयो, आनंद है यो यार। हाँ, वो तो है, पर एकादी थी भी तो गाई ने बताओ, हैं? एक मने गाई दियो मालवी भजन। हाँ, दर्शका के बोले तो एकादी थी भी तो गाई ने बताओ, ये कही रहा है, गाओ एकादी थी कोई। पंचर कर लायो रे, साइकिल पंचर कर लायो। यो कानो कूद पड़्यो मेरा, मेरे साइकिल पंचर कर लायो। वाह यार, तने भी बहुत शानदार गायो यार, है मजो आयो। दर्शकों, माए तो मजो आयो। थाए आयो कि नी आयो हुणी ने मालवी भजन? ने थाने कदी हुण्या कि नी हुण्या छोटा था वन टाइम पे, हैं? हुणी में तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो। ने और कशा कशा भजन गावा, और कशा वीडियो लावा, कमेंट करने बताणो माए।